Bujur bas kesempatan enda. Pertama-tama lebe, ersentabi kami nandangi kalimbubu kami, terus ku puang kerinana, bagi kape ras kalimbubu kami, anak beru i tengah-tengah jabu Ginting mergana, bagi kape ras kerina teman kami sendalanen, bagi pe kerina ras teman meriah sada kuta. I jenda ngerana kami sitik nandangi turang kami, tengku ras eda kami, Sari beru Ginting, i bas kerna kelawesen mami, tuhu-tuhu ceda kel ateta kerina, dekku, labo kam ngenca rate ceda, kami pe bage erkiteken mami, adi sehat denga ia seh kel kacarna, labo kerna man kami saja, tapi kerina man jelma si nterem, dekku. E maka tuhu-tuhu, labo kam ngenca kerna kebenen, kerina, kerna, khususna lebe kerna warga Rampah, kehilangan kerna kelawesen mami. Erkiteken adi mami seh aning sehat denga ia sage ndai, ia ola kencang lit kal artena, dekku, pasti dahinna. Jah, melala kin kal sampat tino pe, dekku. Ia la reh pilihen guna dapati kalak. E maka tuhu-tuhu ning kami, kami pe kerina kehilangan kerna mami. E maka, dekku, kerna si enda kerina, kerna lagu langkah mami si mehuli e terus ikutkenndu, dekku. Bahkan teruli asa perbahanen mami lah perbahanenndu. E me pindon kami selaku anak beru menterindu, ya, dekku. Kerina ndai, situhuna enggo sakit mami ndekah. Iteh kami jenda pe mami enggo tuhu-tuhu cukup pengorbanenndu guna ngurus mami. Lanai bo lit morah-morah atena, dekku, e makana ola nari cedasa kel atendu, situhuna kerna ngepkep orang tua bage nari kin ngenca kebeluhenndu, dekku. Tapi kerna nehken padanna ia man Tuhan, la ka ia bas jabundu, ola morah atendu, dekku, bage nge si terbaik nina Tuhan. Lang kami pe secara pribadi, la pernah lebe kam, adi bage kel pernekahna guna kepkepndu kerna la sehat mami. La ka kin ndai bas jabundu ia kembali man Tuhan, tapi bage kin enggo kerna rencanaken Tuhan. Nai enggo e perjanjina, e maka e me sialoken, kerna peraten Dibata la kita metehsa, dekku. Harus sialoken. Pengalon kita pe ikhlas kita, dekku. Lang situhuna adi jenda min ia kembali ku Dibata, pas kata wari paksa, dekku, tedeh mati saja kam ziarah, dekku. Enda ndauh kel ku Sibolga ndendu, tapi lo nari, dekku. Adi la tedeh atendu mami, la ka kin tedeh idah guna ziarah ku jah, dekku. Kirim doa, dekku, e nari ngenca tanana, nehken ate tedeh tanana dage mami. Jadi, dekku, sabar-sabar kam duana, dekku. Ya. Tidak. Nirkapken bapakndu ingan pengurus. Enda pe bunda, e maka kai si aduh ngekap dengan kurisa, dekku, sehken bapak-bapak e, ya, dekku. Bage kape kerna man munda,